ki to pou kone napena personn, napena sekour parmi bann imin. To sekour li trouv lao. Se la ki to pou zene, to pou priye. Ekout mwa, dan Labib ki bann lafer, enn sert bann dimoun, Job, letan li gagn so bann zanfan inn mor, Bondie pe teste li, Satan pe teste li, me Bondie ti pe gete. So bann kabri, so bann serf, tou zafer pe mor, tousala pe gagn bann zafer. Li osi gagn maladi lapo. Job, li ti enn bon dimoun, li ti lwe Bondie. Li gagn maladi lapo kot lever sorti. Kouma, mazinn twa ki kalite soufer. Sa boug la, mo konn soufer 7 an. Bondie kan teste twa, li pa teste twa enn zour, de zour. Bondie kan teste twa, li teste twa 5 an, 6 an, 7 an, 10 an, 12 an. Eski to konpran? Bondie so tes li for. Ekout mwa bien. Ki vremem, letan li gagn tou sa bann persekision la, Job, li pran, kouma dir sa, kouma dir, kot dibwa, lasann. Lontan zot ti pe fer sa. Lasann, se enn gran, kouma dir twa, lasann, se enn, oh, kouma pou dir twa, li enn zafer spiritialite, li for, hein, se enn gran signifikasion dan lemond spiritialite. Job, li pran lasann, li pas lor li. Ankor David ti fer sa ankor. De trwa dimoun inn fer sa, zot pas lasann kan zot tann enn move nouvel la. Zot pas lasann, zot dir, Bondie, tou pou twa. Amen. Kan to dan lapenn, pran enpe lasann, pas lor twa. Al devan to Bondie, priye. Dir, Bondie, tonn kre mwa ek later, avek later mo pou ale. Me seki mo pe pase ek mo bann ennmi, bann linzistis la, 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 mo le ki to exterminn mo bann ennmi. Kouma mo pas lasann lor mo figir, Bondie. Labib inn fer sa, bann gran profet inn fer. Pase, vinn devan Bondie, tir tou to bann bizou. Dir, Bondie, mo vinn devan twa, mo pa met mo bizou, mo pa met make-up, tir tou. Met twa kouma to ete, al devan Bondie, priye. Imilie twa, met twa azenou, met to lekor anba, kriye, plore pou ki Bondie donn twa lazistis. Seki inn touy to fami, hein? Seki inn dir to pa pou gagn zanfan. Seki zour twa, maltret twa gramatin tanto. Bann vwazin ki tourmant twa. Bann akizasion to gagne dan lakour. Bann koleg ki fatig twa. Bann fami ki amerd twa, fer lasorselri. Oh, al devan to Bondie. Al alonz lor sa sali la, sela. Si to gagn toufman, to gagn bann zafer, met enn zafer anba, to alonze, to pa al alonz lor marb kot to pou mor kouma. Hein? To bizin get to lasante. Alonz twa, to priye. Amen. Napena okenn linzistis ki Bondie pa kapav fer lazistis. Napena okenn linzistis ki existe ki Bondie pa kapav fer lazistis. Ki lazistis repoz lor to latet, ki lazistis loke twa dan to lakaz, twa, to zanfan, to fami e momem, o non pwisan de Zezi. Amen. Letan, vreman, vreman, kan mo priye mo lamor, mo pa zis pans mwa, mo pans mo papa, mo pans mo mama, mo pans mo fami. Pans to fami. Vinn for dan lapriyer akoz to fami. Akoz twa, to fami pou sove. Akoz twa, to fami pa pou dan lapovrete. Akoz twa, pou ena bann gran profet, bann gran dimoun dan to fami. Akoz to lapriyer. Akoz to perseverans. Akoz to zenn. Amen. Ekout mwa bien. Kelkefwa, momem, mo pa anvi zene. Mo anvi manze, mo gagn fin. De zour, mo pa manze, apre mo gagn fin. Trwa zour, mo pa manze, apre mo gagn fin. Enn zour, koumansman gramatin, mo pa manze, 6 er tanto, mo gagn fin. Mo dir, Bondie, pa pou kapav zene la. Pe gagn fin, Bondie, pa kapav. E mwa, mo kontan manze, guys. Mo mama enn gran cook, e la, vi ki monn aprann kwi manze, mo kwi kan mo anvi, mo manz seki mo le. Ekout mwa bien. Fone, mo gagn enn leprev extraordiner. La mo kit manze. Mo dir, Bondie, tan ki mo pa trouv zafer la, mo pa pou manze. Kelkefwa to leprev, akoz seki avoka inn fer mwa yer la. La, mo dan enn lot dimansion spiritiel, zis akoz seki linn fer mwa yer. Eski to konpran? Kelkefwa, Bondie pou les to ennmi fer twa dimal. Pou to kapav pran sa desizion, zene, priye, res dan Bondie so prezans. Kelkefwa, telman to alez, to pena problem, to problem normal, to fini abitie ar problem. Ekout mwa, sak nivo de nou lavi, Bondie pou donn nou enn eprev. To ti baba, to gagn ti eprev, to pou gagn sa eprev la, to gagn sa eprev. Ale, leprev, li monte, li vinn pli for. Ekout mwa bien. Bondie, sak etap de to lavi, li pou donn twa enn sorsie ki pli ot. Savedir, si to'nn resi konbat, to'nn vinn la, li pou donn twa enn lot problem ki la. Savedir, twa, to kone si to res la, to pa pou kapav konbat isi. To pou rod rant ek Bondie pou to ariv la. Kan to fini ariv la, enn lot pli gran pou vini. La, la, to pa trouv kamera la, la. Si to res la, hein, to pa rod konn Bondie, to pa pou kapav konbat problem la. Alor, sak etap de to lavi, to pou gagn bann eprev ki boukou pli for. Vwala, next level pou Lesegner. Tou to bann eprev, li pou boukou pli ot. Ki vedir ki Bondie bizin avoy twa bann ennmi ki move, bann ennmi ki sovaz, dernie degre, pou to kapav rant dan lapriyer, forse, rantre, priye, plore, zene, pou to kapav ariv sa nivo de sa bann inbesil la. Eski to konpran? Alor, kelkefwa, kouma inn ariv mwa dan lakour yer, mo pa'nn dezespere parski mo kone la, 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 level kot mo pou ale la, la kot mo ete la, mo pa pou res la, la. Eski to konpran? Bann eprev ki to gagne dan lavi, se pou met twa, donn twa plis pouvwar. Napa dir, "E, sa sorsie la, e, kouma pou fer?" Non, expreseman Bondie plas sa sorsie la, la. Parski si twa to la, sorsie li la, Bondie oule to ariv la, konbat zafer la. E Bondie li kone kouma fer sa. Bondie pou les twa pas par bann tes. Ena fwa Bondie pa pou reponn twa. To pou priye, tan ki pa reponn twa, to pou pli plore. Eski to konpran? Me priye, danse. Rant dan enn dans, danse pou Bondie. Priye. Enn lepok, mo'nn aret danse pou Bondie. La, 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 seki mo avoka inn fer mwa yer la, la. Avan ariv sa next case la, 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 la. Sa next zour la, zot pou kone ki pou arive la. Eski to konpran? Mo pa pou al lager zot. Okontrer, mo dir avoka la, mersi. Mersi, ou'nn ed mwa. Mem mo kone linn kokin, mem mo kone koumsi dire linn kolabore ar bann la, linn zet mwa anba, linn rod zet mwa, li pa'nn resi zete. Sintespri inn koz atraver mo labous, inn elev mwa. Ekout mwa bien. Kan li, li pe gaga ek mazistra laba, pa pe kav koz angle. Kan mo'nn koze, napena gaga, napena nanye, Sintespri inn koze pou mwa dan lakour la. Ki vedir, si Lesintespri avek twa, antie dimoun pa avek twa, Bondie pou fer twa koze, Bondie pou konbat pou twa, Bondie pou koz dan lakour pou twa, Bondie pou fer twa gagn to kes, Bondie pou elev twa dan enn lot nivo, e Bondie pou fer to kes pou vinn enn testimoni pou lezot. Eski to konpran? Alor, les dimoun insilte twa, disrespe twa, tan ki Bondie pe dir twa, kontigne, Renata, kontigne Padma, kontigne Tisha, kontigne Sandy, ou kontigne ninport kisannla, kontigne, ki to arete. Kisannla inn dir twa met enn full stop? Hein? Si Bondie met enn full stop, kouma nou dir, nou pa kontign zafer la, sinon to pou al dan to lamor. Si Bondie pa met enn full stop dan to lavi, kifer to panse sorsie kapav met enn full stop dan to lavi? Li pou anvi fer stop la. To pou gagn virgil kot to pou ratrate, me full stop, li pa pou kapav touy twa si Bondie pa permet. Si to priye, sorsie pa pou kapav touy twa, me si to pa priye, lerla to pou gagn sorsie pou kapav atak twa kan li anvi. Eski to konpran? Demann lintelizans. La kot to pe pase, mo pa kone ki to pe pase. Mo pa kone ki linzistis to pe pase. Kapav kouma mwa, to ena enn kes dan lakour, to avoka inn fann dal ar twa. Kapav to zanfan inn mor. Kapav to mama, to papa inn mor, to ankor zenn, to pa kone ki to pou fer. Kapav to madam, to misie se bann inbesil, bann ingra, to pe bizin viv ar zot, zot pe bat twa, zot pe tronp twa, zot pe maltret twa, to ena bann bezer piti. Mo pa kone ki to pe pase. Kapav to dan enn povrete kot to pa pe kone kouma pou sorti la. Kapav to ena bann dimoun sorselri ki pe avoy twa bann lespri pou atak twa. Me mo tienn a dir twa ki Bondie kapav tir twa kot to ete. Dan tou sitiasion, preske tou, sirtou lasorselri monn pas ladan, monn kapav sorti par lagras Bondie. Kifer to pa pou kapav sorti? Kapav inn gagn lamor dan to lakaz, to santi twa vid, to nepli ena personn. Dimoun inn dir to pa pou marye, dimoun inn dir to pa pou gagn zanfan, dimoun dir to vilin. Ekout mwa, mem si to enn gro boudin sosis nwar, Bondie ena to gro boudin sosis blan swa nwar, dapre ki Bondie ena pou twa. Sak dipin rasi ena so fromaz gate. Alor, li pa to problem. Si li dir twa to enn gro boudin sosis nwar, ekout mwa bien, pou to mari swa pou to fam, to pou enn laprinses dan so lizie. Eski to konpran? Napa get dimoun ki pou dir to tro vilin, to pa pou kapav marye, to pa pou gagn zanfan, to pa tro zoli to osi. Eski to konpran? Met to konfians dan Bondie. Bondie pou tir twa kot to ete. Amen. Bondie fer twa pas par bann sitiasion pou to kapav konpran dimoun. Amen. Bondie li gran. Mo tienn a dir twa, res ankouraze. Napa bes lame, mem si to marse lor sime kouma bann enfer, ena krase, ena montre, kan zot ti fek lager ar mwa, zot ti pe fer bann inbesilite ar mwa. Hey, ena ti dir mwa ena mafia pou vinn tape, ena mafia dan zot lame. Ekout mwa bien. Seki zot inn fer, to trouv mwa inn bes latet? Mo vinn lor mo live, mo prese. Dir mwa seki to le, ena kout mo pou zour twa, wi. Kan mo pe prese, mo pe dir enn zafer, to vinn fer to bann inbesil, mo pou zour twa. Me selman mo pa pou bes latet. Mo avoka inn fann kaka ar mwa, mo pou bes latet akoz li? Non! Lazistis bizin fer. Bondie li avek twa. Pran kouraz. Napa dekouraze ar lavi. Tan to ena souf, fer seki to bizin fer. Napa ekout bann inbesil ki pou dir twa, "Eh, to tro sesi, eh, to tro vilin, eh, to pa pou kapav fer sa." Dir li, ferm to F, al vey to zafer dan to lakaz. Si enn dimoun vinn dan to lakaz, oh, nya, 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 our God is big, hallelujah. Dir li, ferm to deryer, al vey to fam, al vey to mari, al vey to zanfan, pa vinn vey mo lakaz. Dir fran, koze fran dimoun. Ki to per pou koze? Si enn dimoun pe vinn dan to lakaz, pe met dezord, fer li ale. Li pena plas dan to lakaz. Ekoute, to konpran? To bizin for. Nou pou priye inpe, ziska 11 er, nou pou arete, 11 er mwin 15, gloire à Dieu. Nou pou priye. Demin mo papa so laniverser, amen. Nou pou priye pou zot. Si ena kikenn inn mor dan zot fami, zot mama, zot papa, mem la sœur Renata,